โดย ก็เลยมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ ก็ออกมาเว้าแล้วก็แจ้งข่าวดีทางพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าดุงเนาะ ที่ว่าติดตามและก็รับชมทางเฮามาหั่นละเนาะ โดย ก็คือเนาะ มีเอื้อยใจดีเนาะ เพิ่นก็บ่ออกชื่อ ออกประสงค์ออกนามหั่นละเนาะ ก็เป็น เอื้อย คือที่ทางสาวนวลสิมาแจ้งนี่ก็เป็นงบค่าเฮือนครัวเนาะ แล้วก็ค่าสร้างเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นทางเอื้อยใจดีเนาะ เพิ่นก็ได้ช่วยเนาะ ทางสาวนวลเข้ามาเป็นเงินจำนวน สบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC ป้าดุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยคือเก่าคือเดิมเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เปิดภาพมาเนาะ เฮือนซานลานแป้นก็สิประมาณนี้ละเนาะทุกคนเนาะ สีสันก็ประมาณนี้ละ ก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็ออกไปข้างนอกเนาะ มื้อนี้ก็เนาะ ไปเวียกไปงานหั่นละทุกคนเลย ก็คือเดินทางไกลพอสมควรมื้อนี้เนาะ ไปเป็นหมู่เป็นคู่เนาะ ทางหมู่นี่ละ เพิ่นมีเวียกมีงานก็ไปนำกัน เพราะว่าแม่หญิงเฮาก็ช่วงนี้ก็คือเว้าหั่นละ หยุดๆหย่อนๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อไปแหน่ มื้อพักผ่อนแหน่เนาะ ก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องหั่นละ FC เนาะ ป้าดุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังแฮงใจเนาะ ให้ทางเฮานี่เด้อเนาะ โดย ก็คือว่าหั่นละเนาะ เฮาก็ ขี่รถจักรเนาะทุกคนเลย ขี่รถจักร ทางสาวนวลก็มีแต่รถจักรหั่นละ ไปก็ได้บ่ไกลเนาะ ไปได้แต่เขตใกล้เนาะ เขตใกล้ก็คือแบบ หลายคนถ้าว่าติดตามทางสาวนวลก็อาจสิฮู้เนาะ ว่าทางสาวนวลไปทางใด พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดี พ่อแม่พี่น้อง FC ป้าดุงหั่นละ เบิดสุผู้สุคนเนาะ ก็ดีใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย ก็ทางสาวนวลก็บ่คิดบ่ฝันเนาะ ว่าสิมีมื้อนี้เนาะ ก็สิมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ที่เพิ่นมีจิตใจที่มันงดงามเนาะ อยากช่วยอยากสู้ทางครอบครัว ทางสาวนวลเองนี่ละ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮาก็ โอ้ย ดีอกดีใจหลาย พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เฮ็ดสายนี้ก็บ่ฮู้จักกันเนาะ ก็บ่ได้พบได้พ้อผู้ดี คือปัจจุบันนี้เนาะ ทางสาวนวลก็ต้องขอบบุญขอบคุณศูนย์ยูทูบ คือว่าแหละ ที่เพิ่น ให้ทางเฮาเนาะ มีงานมีการ แต่ก็ได้เฮ็ดสิ่งนี้เนาะ ทางเฮาก็ดีใจหลาย พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิ่งนี้เนาะ ก็คือว่าหั่นแหละ มันก็ต้องตำหนิตำไต้ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ถ้าใจบ่มักก็ไปบ่ได้ คือว่าหั่นแหละ ต้องอดต้องทน เวลาฝนตกแดดออกก็ต้องอดหั่นละ ยามฝนตกก็ต้องแข่ง น้ำแก่งก็ได้ลุยเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย แดดร้อนส่ำใดก็ได้ไปเนาะ เพราะว่าเฮามาสายนี้แล้วเนาะ ก็ใจมักเนาะ จั่งไปได้ ถ้าใจบ่มักก็คือสิไปบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ถ้าบ่ถือกับไผก็อาจสิบ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นแบบใดเนาะ คือทางสาวนวลนี่บอกตรงๆเลยเนาะ ก็คือว่ามักสายบุญ มักให้ มักให้ด้วยใจเนาะ เฮาก็บ่ได้แม่นว่าอิจฉาแบบจั่งใดแหละเนาะ แม่นสิว่านี่นั่น เฮาให้ด้วยใจเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นสะพานบุญนี่ เฮาก็บ่แม่นเป็นเงินของเฮาเนาะ เป็นเงินทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ที่เพิ่นก็มีจิตใจที่ว่างดงาม ใจประเสริฐเลิศล้ำ ที่ว่าเพิ่นมอบหมายให้ทางเฮาไปเป็นสะพานบุญเนาะ ก็เพิ่นก็อยากได้บุญได้สนทานเนาะ แล้วก็เพิ่นก็เห็น แล้วก็ ดีอกดีใจเนาะ เพิ่นก็บ่ได้หวังประโยชน์หรือว่าตอบแทนใดๆเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่ว่างดงามเนาะ ที่ว่า สายบุญเฮานำทางไปเนาะ พี่น้องเนาะ ก็คือว่าแหละ บ่ให้ของให้ค่าเนาะ ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้าไปหาเพิ่นหั่นล่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เพิ่นก็เชื่อถือและก็วางใจ คือเฮานี่เป็นสะพานบุญ เนาะ ก็เฮ็ดเต็มที่ ก็เฮ็ดด้วยใจเนาะ ถ้าใจเฮาบ่มักก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็คือเว้าแหละ สิไกล สิใกล้ สิมีแนวใดก็อย่าเนาะ ยุ่งยากส่ำใดก็ต้องได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้เนาะ ทางสาวนวลก็สิออกมาแจ้งข่าวดี ก็คืองบเนาะ เป็นงบเฮือนครัวของทางสาวนวลนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็มีทั้งเอื้อยใจดีเนาะ เพิ่นก็ได้ซดซอยเข้ามา ก็ทางสาวนวลได้รับแล้วเนาะ ก็ถือว่า ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่กว่านี่ล่ะเนาะ สิประมาณนี้เนาะ เท่าที่ทางสาวนวลจำได้พี่น้องเอ้ย โดย ก็ดีใจหลายเนาะ ก็ดีใจหลาย ก็ว่าทางสาวนวลก็มีโอกาสหั้นแหละ มื้อก่อนๆ หากก็สิยากเวียกยากงานแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ในครอบในครัวนี่ล่ะ ส่วนตัวทางสาวนวลเนาะ ก็บ่ได้ออกสื่อ เพราะว่าเฮาก็ยุ่งยากเลยเนาะ เฮ็ดส่วนตัวพี่น้องเอ้ย โดย ก็เลยมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ ก็ออกมาเว้าแล้วก็แจ้งข่าวดีทางพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าดุงเนาะ ที่ว่าติดตามและก็รับชม ทางเฮามาหั่นละเนาะ โดย ก็คือเนาะ มีเอื้อยใจดีเนาะ เพิ่นก็บ่ออกชื่อ ออกประสงค์ออกนามหั่นล่ะเนาะ ก็เป็นเอื้อยที่เพิ่นก็ซดซอยทางสาวนวลเข้ามาเนาะ ก็บ่แม่นเทื่อนี้เทื่อเดียวเนาะ เพิ่นก็ซดซอยเข้ามา หลายเทื่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็ โอ้ย ดีมกดีใจที่ว่าได้พบได้พ้อเพิ่นเนาะ ที่ว่ามีโอกาสได้พบได้เจอเพิ่นหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเว้าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็ถ้าบ่ได้ไปไสนี้ก็คือสิบ่ฮู้จักทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ก็หลายคู่หลายคนหั่นล่ะเนาะ ได้ฮู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละคนพี่น้องเอ้ย โดย ก็คือที่ทางสาวนวลสิมาแจ้งนี่ก็เป็นงบค่าเฮือนครัวเนาะ แล้วก็ค่าซ่างเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เป็นทางเอื้อยใจดีเนาะ เพิ่นก็ได้ซดซ่วยเนาะ ทางสาวนวลเข้ามาเป็นเงินจำนวน 5,000 เนาะพี่น้องเนาะ 5,700 บาทเนาะ ทางสาวนวลก็ได้รับที่เรียบร้อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เป็นงบค่าซ่างเนาะ ค่าซ่างปูกะโล่หรือว่าปูกระเบื้องหั่นล่ะเนาะ โดย และก็งบที่สองเนาะ ก็เป็นทางแม่ป้าใจดีอยู่ฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่นก็คอยซอยทางสาวนวล หรือว่าให้ทางสาวนวลเป็นสะพานบุญเนาะ หลายๆครอบครัวที่ผ่านๆมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไว้เนื้อเซื่อใจมาตลอดเนาะ นับหน้าถือตา ก็เว้าจั่งซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าทางแม่เพิ่นมอบหมายให้หั่นล่ะ ถ้าคนเฮาบ่เชื่อถือกันเนาะ ก็คือสิบ่ได้มาพบมาเจอเด้อ ก็ได้ฮู้ได้จัก ได้โอ้ได้ลมได้คุยกันหั่นล่ะเนาะ ทางเพิ่นก็คือสิบ่ให้ทางสาวนวลไปเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะ โดย ก็เป็นเงินจำนวนเนาะ ทางแม่เพิ่นได้สมทบเข้ามาเนาะ มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็ได้รับเนาะ เป็นเงินก็ 3,000 บาทเนาะ ก็ได้รับที่เรียบร้อยเนาะ ทางแม่เพิ่นก็ว่าให้ทางสาวนวลเก็บไว้ต่อเติมเนาะ ตัวใดที่มันขาดมันเขินเนาะ ก็ซื้อมาใส่รวมๆกันหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โดย จั่งใดก็คือเว้าหั่นล่ะเนาะ ทางสาวนวลเองนี่ก็ดีใจเนาะ บ่มีหยังหลาย มีแต่คำอวยพรอวยซัยเนาะ แล้วก็มือสิบนิ้วเนาะ ก้มกราบ ขอขอบมกขอบใจ ทางแม่ แล้วก็ทางเอื้อยใจดีเนาะ ที่ว่ามีจิตใจที่ว่างดงาม อยากซดอยากซอยทางสาวนวลเข้ามาเนาะ จั่งใดก็สาธุเด้อ ขอให้บุญค้ำนำสู่ทั้งเจ้าทั้งสองเนาะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเนาะ คุ้มครองเนาะพี่น้องเอ้ย ลิ้นก็พันแล้วบัดนี้ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นเนาะ นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นปรารถนาและตั้งใจเนาะ สิเฮ็ดหน้าที่การงานอื่นแนวใดก็ตามอย่าเนาะ ก็ขอให้เพิ่นราบรื่น แล้วก็เจริญๆไปมื้อหน้าเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายเพิ่นแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวมั่นเด้อเนาะ สาธุ ขอให้เพิ่นทานมาส่ำใดก็ขอให้คืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าหั้นล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย โดย จั่งใดมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ดีอกดีใจหลาย โดย ที่ว่าได้เงินค่าสร้างเนาะ ปูกะโล้ ตะกี้กะอุกอั่งอยู่เนาะ ได้กะโล้มาแล้วเนาะ กะอุกอั่งค่าสร้างเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮากะคือเว้าหั้นล่ะ หาเช้ากินค่ำ คือทางสาวนวลเว้าได้หลายคลิปผ่านๆมาหั้นล่ะเนาะ ปากท้อง สิ่งของ การร่ำการเรียนลูกเต้าหั้นล่ะ เวียกบ้านการเมืองเนาะ ถ้าเฮาไปคิดไปใดก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ปวดหัวนอนบ่หลับพุ้นล่ะ ยุ่งยากไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง จั่งใดก็ฝากทุกๆคนเนาะ ที่ว่ายังตกทุกข์ได้ยากเนาะ ขาดเขิน ก็ขอให้ทุกๆคนเนาะ ตั้งใจ สู้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เป็นกำลังแฮงใจให้ทุกๆคนหั้นล่ะเนาะ เฮายังดี มีแข้งมีขา มีหูมีตาสมบูรณ์แบบ ดีกว่าเพิ่นพิการตาบอดปากใบ้เนาะ มือกุด พี่น้องเอ้ย เฮามีครบเบิด 32 ส่วนเนาะ ก็ถือว่า เฮ็ดได้ตามที่ว่าใจเฮาต้องการเนาะ เฮ็ดสิ่งใดที่มันบ่ได้ เฮาก็เปลี่ยนแผน หรือว่าเปลี่ยนเวียกเปลี่ยนงาน เฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นล่ะเนาะ เป็นกำลังแฮงใจให้ทุกๆคนเด้อ พี่น้องเนาะ ก็บ่อยากให้ท้อให้ถอย โดย ไผก็แล้วแต่เนาะ มีแต่ให้สู้ๆ เพื่อครอบครัวของเฮาอยู่รอดเนาะ โดย ก็คือมื้อนี้แหละ ทางสาวนวลก็ไปพบไปพ้อเนาะ ทางครอบครัวแม่น้องน้ำเพชร ก็โดนนานพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่ได้พบได้พ้อ ที่ว่าบ่ได้พบได้เจอเพิ่น เพราะว่าทางสาวนวลก็บ่ได้ไปทางแก้งกะเบานี่ก็โดนนานพอสมควร จนว่าลืมพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็ทางแม่น้องน้ำเพชรเนาะ เพิ่นก็เปิดใจคุย หรือว่าเปิดใจโอ้ลมกับทางเฮานี่แหละ หรือว่าทางสาวนวลเองเนาะ เพิ่นก็ โอ้ย เห็นแล้วก็ทางสาวนวลก็จนว่าน้ำตาไหลนำเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้าได้ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็เป็นตาสงสารลาวอยู่เนาะ เพราะว่าเป็นเสาหลักครอบครัว ลาวก็เว้า ทั้งเว้าทั้งไห้เนาะ ก็เมื่อเห็นแล้วก็ โอ้ย อดบ่ได้เนาะ เพราะว่าทางสาวนวลเองนี่ก็เจอมาอยู่เนาะ คือลาวนี่ เพราะว่าเฮาเป็นผู้หญิงเนาะ เฮ็ดได้ส่ำเหื่อแฮงเฮา ถ้าเฮาเฮ็ดเกินกำลัง หรือว่าสุขภาพร่างกายเฮาก็สิทรุดโทรมเนาะ พี่น้องเนาะ เพราะว่าทางสาวนวลก็เมื่อ 2-3 เดือนคืนหลังเนาะ ทางสาวนวลก็เจ็บเป็นไออุ่นมาตลอดเนาะ ก็สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อย่าเว้าถึงเนาะ คราวหลังซะเนาะ กะปัจจุบันนี้กะสาธุสาการเนาะ กะหลายผู้หลายคนกะสิฮู้อยู่เนาะว่าทางสาวนวลนี่ไปมาแบบใดเนาะ การทำคลิปไปหาไผแหน่กะสิฮู้คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ทางสาวนวลกะสู้ชนเนาะ เพราะว่าเฮากะเป็นเสาหลักให้ทางลูกเนาะ และกะครอบครัวเฮานี่ละ ถ้าบ่ซอกบ่หา ถ้าบ่บืนบ่สู้ ก็บ่ได้กินได้อยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ซุมื้อนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ก็ได้ซื้อได้แลกคือว่าแหละพี่น้อง โดย ก็คือเนาะ เงินจำนวนนี้เนาะ ทางสาวนวลก็ได้แล้วงบค่าสร้าง แล้วก็ส่วนเงินแม่เพิ่นให้ 3,000 นี่ก็สิเอาไว้ซื้อสิ่งของที่มันขาดเหลือ ที่ว่ามันบ่พอ เนาะ ก็เป็นปูน แล้วก็ดินทรายเนาะ ก็ดินทรายนี่อาจสิได้ซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย โดย สิได้ซื้ออยู่ แต่ก็เบิ่งไปหั้นละเนาะ เพราะว่าอิหยังก็แพงช่วงนี้ จั่งใดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าทางสาวนวลก็ โอ้ย ดีอกดีใจหลายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีคำเว้าหลาย ทางสาวนวลก็ได้ จั่งใดเนาะ คลิปนี้เนาะ ถ้าสาวนวลเว้าผิดเว้าถูก ผิดพลาดประการใด เว้าบ่นัวหัวบ่ม่วนเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ จั่งใด คลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่า สบายดี